អ្នកផ្សេងៗក្នុងខ្មែរទៀត ហើយបានឃើញនៅកន្លែងនេះ។ Lah ueh ma lĕ rngôch, Brah Ndu gŭ ndrel bă kơ khân ih, têk ngai sĭt, bă sĭt Việt Nam, bă sĭt Campuchia, Philip ntŭk Minnesota dê. Jêh ri mục sư Siu Tông sĭt Florida. Jêh ri bă sĭt Việt Nam, jêh ri sĭt Việt Nam, ăn Brah Ndu gŭ ndrel ma khân ih, nau đăp mpăn. នេះ សូមព្រះប្រទានពរឲ្យ សម្រាប់លោកគ្រូអ្នកគ្រូ ហើយអ្នកបានចូលរួមទាំងអស់ ហើយត្រឡប់មកវិញកន្លែងផ្សេងៗ តំបន់ផ្សេងៗ ហើយសូមព្រះគង់ជាមួយ។ Jêh ri kông tŭ nă tơm kơ ntăn ntăn khân ih, jêh ri Brah Ndu gŭ ndrel ma lĕ rngôch tât nar kăndơ̆, jêh ri hai tâm mâp tay, tâm ban kơ đăp Brah Ndu. បាទ អរគុណហើយ។ អរគុណលោកចាំ។ អរគុណលោកគ្រូម៉ៃ។ អរគុណ។ Tâm tang ăn du huê druh ndăm, the youth leader. That is a generation. Generation. Yeah. Druh ndăm, druh ndăm. I shall pray for you. Ngơi nau Bunong. Lah ueh Kôranh Brah lŏng lơn. អរគុណព្រះជាម្ចាស់ ជាមិនចឹង។ Jêng phung kon se tâm ngih Brah. Kôranh Brah ăn hên cơ hội sơ. ទូយន់ចឹង។ Ngơi Bunong. ព្រះអង្គបានឲ្យខ្ញុំ។ Mông, ăn hên mông, geh mông khlay ngăn geh ma sơ nau kan Kôranh Brah kơ a. យើងឃើញការពិសាណា ហើយសម្រាប់ការបម្រើព្រះ។ Lĕ nau jêr nau jŏt bơh kơi ta hên, ទោះបីមានបញ្ហា có thể là hên mô rblang lĕ ngui. យើងមិនអាចរៀបរាប់បានតែមួយក្រោយទាំងអស់នឹងតែ Brah lĕ trải qua geh ma, geh ma bơh năm hên han ueh ma năm, năm ngor hên, hên mô geh mô mĭn lah hên rblang lĕ rngôch nau nê. Yơn ma hên sơ play ta mông aơ, hên geh nau maak ngăn, lah ueh Kôranh Brah. ហើយនេះជាផលផ្លែរបស់ព្រះ។ Mong ta mong Kôranh Brah, Kôranh Brah ri, tâm mâp ndrel. Jêh ri wơ̆t jơ ndrel geh nau maak lŭng ngăn ma phung druh ndăm hên. Hên geh sŏk jăn âk nau tĭng tây ma phung druh ndăm. Jăn kơl ma sem âk ma hên. Jêng phung mhe geh rnăk sa, jêng phung thế hệ thứ hai, hay là tâm ngih Brah nê. Geh ma hên gŭ nâp lơn tâm nau chroh. ហើយយើងស្គាល់នៅក្នុងព្រះអម្ចាស់។ Phung lĕ khă đeh lŏ hăn bơh năp nê tah, ăn hên tĭng groi bơh kơi. Trong bơh nê ទៅមុន ហើយយើងឲ្យធ្វើតាមដោយលោកគ្រូដែរ។ Ăn hên pah kan răm jăp ma Kôranh Brah. ហើយយើងធ្វើមាំមួនស្មោះត្រង់ដល់ព្រះ។ ថ្ងៃនេះ។ Kênh đê nê. Lŏng lơn lŏng ma Brah Ndu. អរគុណព្រះ។ Lah ueh ma lĕ ngôi năm đê. អរគុណអ្នកដឹកនាំ ហើយគ្រូគង្វាល។ Kơt bơh Việt Nam. Kơt bơh Florida. Kơt bơh California. Jêh ri ring biăl ih dah hên. អរគុណ ហើយបានចូលរួម phai ngên ma ngên hên dơi tâm môn dơi. Ngăn đŏng tâm ngih Brah, lơi cha samah dơi lah tâm, jêng phung gơm kan ngih Brah nê jêng lah mpôl bu ranh, bu ranh ho, bu ranh jêng lah ăp mpôl bu ranh gơm kan ngih Brah. Jêng ma lĕ ăp mpôl bu ranh nê, lĕ tâm wĭ hông, lĕ geh nau phat hông, khân păng druh lĕ, jêng lah bri aơ jêng lah phung gơm kan ngih Brah ta aơ jêng lah mpôl mhe ti, mpôl mhe lah kan năm lah, mhe lah gĭt leo. Mhe lah gĭt kan, mhe lah gĭt kan, kan Kôranh Brah. ការបទពិសោធន៍ ទេ ហើយជួយការអធិដ្ឋាន។ Jêng tâm hên nau ăp đăng nau kơpah, nau mâu gĭt mâu blao. ខ្លះដែរ យើងមានការព្រួយចិត្ត ការមិនទាន់ចេះដឹង nau wơt dơn, nau phung chroh tâm ban đŏng, ការទទួល nau blao. ភ្ញៀវ ឬក៏ទទួលអ្នកចាស់ទុំ មិនទាន់គ្រប់លក្ខណៈ។ Yơh lah ta bri nê, mâu lah ăp bunuyh he lah, mâu lah ăp Bunong he, mâu lah ăp lah. Jêh ri he săch he joi mpôl gĭt blao, yơh lah mpôl gĭt blao nê păng mâu gĭt ôh tâm kan Kôranh Brah. Yơh he, mpôl gĭt blao ri. Tâm nsrôih, tâm nsrôih, tâm nsrôih. យើងមិនទាន់ចេះ តែយើង nsrôih tâm kan Kôranh Brah. យើងទុកចិត្តគ្នា ហើយយើងជំរុញគ្នា ដើម្បីបម្រើការងារព្រះអង្គ។ Chăn lĕ ngoai năm đi, ជាការគិត mbơh sơm ăp ma. ហើយជួយការអធិដ្ឋាន។ Phung gơm kan hên. ហើយសម្រាប់ក្រុមអ្នកដឹកនាំយើង។ Ăn hên blao ma tâm rnglăp, tâm rŏng. ស្រឡាញ់ គ្នា។ Ăn hên blao du ai tâm kan Kôranh Brah. Ăn មានចិត្តតែមួយ បម្រើព្រះអង្គ។ Bơh cha lĕ năp ăn dơi jêng dơi hao têh, tâm amoh Kôranh Brah dơi lư n'găr lam bri neh. Gâp dăn ngơi bri, lah ueh ma lĕ mpôl phung he. Năng ai ăp đŏng ŭch ngơi tu mĭn nă. Ba hem hôm geh mông. Ba geh ngơi. Ba pŭ che ba lĕ huar hơi. Hên sĭt ta tŏ. ថតរូបមួយ។ ថតរូបទៀត។ ថតរូបទៀត together. ថតរូបទៀត។ ថតរូបទៀត។ Ok kri tiêm. Lah ueh ê la her lu. Chăn chu hơi kôranh nơm dơi a hu in mbơh sơm. Ê la her lu a. Tâm rnglăp du ai nau mĭn. Ơ Mbơ̆ hên jêng nơm Brah dŭt têh dŭt prêh kalơ. May nơm đŏng jêng nơm geh nau rŏng ma mpôl phung kon hên băl ngăn. Ôi aơ nơh geh nau tât ndrel yơk mbah ma Kôranh Brah, geh nar, lôch sa nar, geh mkram, rôk gram, tâm rpŭn, nhhơr ngih Brah, ntơm bơh mông lăp tât lôch, geh ma nau ueh bang, geh ma nau đăp mpăn. Ba bă oh nô phung kon Kôranh nơm tê lor sĭt jêh, dăn Kôranh Brah chiă mât chiă liang tâm khân păng đŏng. Ba bă mpôl phung chroh lĕ sĭt tât ngih tât vơl, jêng Kôranh nơm tê ta aơ, nô gâp ndrel ma gơm kan ngih Brah, ndrel ma oh mon Kôranh Brah, hên geh mông, nâm bu tâm rnglăp ndrel, mrô ngoai, gay ma tâm rnglăp sĭt lah ueh Kôranh Brah. Mrô bar đŏng, tâm rnglăp geh nau tâm nkah, tâm têng ndrel. Ô lah ueh ma Kôranh Brah, Kôranh Brah hŏ dŏng Kôranh nơm tê, nâm bu nô gâp ta aơ ndrel ma gơm kan ngih Brah. Du ai nau mĭn, rdâk njêng ngih Brah. Jêng hao kơt ai. Hên tât mông aơ hên saơ, lư nau ueh, nau Kôranh Brah kơl. Tâm n'gor bri Mi aơ, lư nau ueh, nau khlay Kôranh Brah kơl. Tât tâm n'gor bri Jôn, lư đŏng nau ueh, nau khlay Kôranh Brah kơl khân păng tât n'gor bri Việt Nam. Bơh mông aơ jât năp, kon lăng hơ jao khân păng tâm mpang ti Kôranh Brah chiă mât. N'hanh Mbơ̆ ơi, hên mâu dơi gĭt ôh nau brah mhĭk ŭch ndơm, ŭch suak, bri ai gĭt năp, Kôranh Brah gĭt lĕ rngôch, jao in tâm mpang ti Kôranh Brah, dăn Kôranh Brah ba. Jêh aơ, lĕ rngôch ăp nơm mpôl phung kon, ba sĭt tâm ngih tâm vơl, tĭch ngai, Kôranh Brah gŭ ndrel chiă mât tâm mpang ti Kôranh Brah nơm. Hên du ai nau mĭn, ndrel ma nau chroh, tâm rnglăp, hăn tât tay sưng kđĕch nau yŭ pe đĕch Brah lăn trôk vơl dăn. Ma lĕ nuih n'hâm ma nau chroh, ma nau yơk, mbơh sơm ma amoh săk Kôranh Brah Yêsu Krist. Amen. Ok, cô Jimmy, hăn gâp sư Brah prao, pu che, nê u che sư kong, chụp rup, ăn ba gŭ năp. Nê, chụp rup, chụp rup.